Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Bonjour à tous, bienvenue comme d'habitude sur Kanal Austral et dans l'émission Plaisir Créole. Aujourd'hui, on a le plaisir, enfin, on aura le plaisir ce soir d'accueillir des gens qui sa fé la musique chez nous, ouais, qui sa fé la musique, puisque nou sa akèy un groupe de musique qui appelle, enfin, mi koné pa tro koman i apèl le groupe de musique, mais en tout cas, la personne que nous reçoit, i apèl Ken. Ouais, Ken. Dernière fois, nou la reçu Barbie. Hein ? Donc, aujourd'hui, nou reçoit Ken, hein. Mais li, sé un Ken un peu spécial parce qu'il s'appelle Ken TVK de son nom d'artiste. Et, ben, avec son équipe, une équipe de 12 personnes à peu près, zot sa fé la cuisine, sa cuisine des coqs, sa cuisine du porc, ouais, du porc. Et pareil, c'est un rôti porc avec un vermouth ou un truc comme ça, un alcool à l'intérieur, hein, mais là, bon, même si nous consommons sans modération, il est pas grave, puisque l'alcool à l'intérieur de la cuisson, il a fini évaporé, hein, pas de problème, hein. Et après, il fait d'autres choses, en tout cas. Néna quelque chose que bana sa fé ce soir, c'est sa fé la musique, parce que zot i vien avec l'orchestre entier, pardon. Zot sa fé de la musique. Et sa shant, bien entendu, sa shant du séga de La Réunion, parce que c'est un groupe spécialisé dans le séga de La Réunion. Nou sera pas tout seul aussi, nou, aswar aussi, parce que nora Julie qui viendra forcément nous rejoindre tout à l'heure. La pa di amoin kan, la pa di amoin kèl èr, mé la di amoin konmsa, lé bon, ce soir, li vien, li lé la, li lé avèk nou ce soir. Ben, faut espérer que Julie sera là, mais Julie sera là, inquiète pas, hein. Nora aussi Coco, nora François aussi, va venir pour présenter un petit peu toute la partie technique de l'émission, présenter la partie technique de l'émission, pardon. Et puis après, nou nora quelqu'un que Ken l'a voulu absolument inviter ce soir, c'est Calix. Et Calix, ben, Calix, là, actuellement, cet après-midi, il est parti au mariage de, non, mariage, non, kèl mi di, à l'anniversaire de Francis. Tu connais Francis ? Ouais, Francis le Malbar, Francis tout le temps, il est avec nous. Ben, Francis, il fête ses 60 ans aujourd'hui. Et donc, Calix est là-bas, en train de fêter un petit peu tout ça. Et peut-être tout le monde ce soir va débarquer. Mais en tout cas, une chose est sûre, c'est que Calix, li, li va li fé un petit tour avec nous ce soir, rien que pour le grand plaisir de Ken, Ken TVK, TVK. TVK, ça veut dire Tianvan Kay, hein, Ken Tianvan Kay, mé li la di amoin, di pa tro, parce que li préfère dire Ken TVK, hein. Voilà, ma fine di, hein, ma fine di, hein. Et ben, mi pèrd pa le tan, nou mont, et puis après, nou retrouve un petit instant là-haut pour faire la cuisine, mais il y a quand même une petite préparation à faire parce que vous aurez remarqué que dans chaque émission de cuisine, nous tournons aussi une autre émission qui s'appelle Parole d'artiste. Et ben, dans cette émission Parole d'artiste, et ben, il faut faire une préparation parce que c'est sur la scène que ça se passe. Et là, on a fait un demi-tour pour aller rejoindre Bassin Labou là-bas. Et maintenant, soleil en maintenant, en plein dans les yeux. Bon, bonsoir. Nou démar, hein, nou démar. Alé, bon. Bon. Ok, alé. É ariv in lèr, i fo komansé. Fo komansé. Bon, ah ouais, sé lèr. Sé lèr. Alon, alé, komansé. Alé oir Julie. Pétèt Julie lé o kouran de sak i spas se soir. Bonsoir, bonsoir à tous. Oui, ben, bonsoir. Excusez-moi, parce que vous l'avez dit bonsoir, donc je dis bonsoir au public. Voilà, tout à fait. Bonsoir, bonjour. Bonsoir, bonjour, mamay, peu importe. Selon les horaires de passage. Parce que quelquefois, l'émission est dans la journée, des fois le soir. Tout à fait. Voilà, voilà. Qui sont venus à côté de vous, là ? Ah, ben, ce soir, nou néna un grand monsieur. L'autre fois, ma lavé une grande dame. Barbie. Donc, Barbie, mi fé aou un gros bisou. Ce soir, nous avons le plaisir d'accueillir monsieur Ken avec nous. Ken. Ben, bonsoir, hein. Ken ? Ken TVK. Vous ne rêvez pas. Ken TVK. Voilà. Koman i lé, Ken ? Ça va, ça va, ben, c'est le plaisir d'être là ce soir. Ouais. Et surtout, ben, mi remèrsi azot, hein. Ah, hein. Pa bezoin remèrsié anou. Voilà. Hein, remèrsi le piblik ki suiv anou tou lé semèn, hein, dan sèt émisyon-la, hein, n'est-ce pas, Julie, hein ? Tout à fait. Hein, tou lé semèn, hein. Voilà. Et ce soir, ou lé vni pa tousèl, ou lé vni avèk in pakèt kamarad. É prézant anou in ti pé an gro kisa lé la ce soir, kisa sa fé la kuizine. Ben, moin la ni avèk le group Cadence 7. Oui, ke nou nora lokazion de trouvé talèr. Nou néna dé pèrsonaz isi. Dominique. Dominique, ki lé gitar akonpagnatèr. Dominique. Sé sa, hein, ritmik. In ti pé tout. Avèk le gitaris. Le gitaris de l'ot koté. Jeff. Klavié, Stéphane. Oui. Batèr. Batèr, voilà. Batèr. Fabrice. Fabrice. Voilà, hein. Et après, néna Ivrin, le shantèr osi, hein. Ivrin, osi shantèr, hein. Ouais. Après, nou la ni avèk John. Shantèr. Ou pé dir, ou té vé pa dir. Ah, ou té vé pa dir. Voilà, ben, sé mon Jean osi, voilà. Monsieur. Non, mé Julie, mi kroi ke ou té vé pa dir, ou té vé kash. Si, dopi le début, la di. Non, dopi le début, moin la di. Ah. Bisous, bébé. Ah. Ok. Apré, nou néna kisa ankor laba, la, konmsa, la, dé kuizinié, hein ? Ah oui, kuizinié, kuizinié. Kisa nou néna konmsa ? Ben, la, nou néna Mama, la Rivière du Mât, Rivière du Mât, Léo. Ben, Mala. Ah ouais. Frèr Mala. Ben oui, frèr Mala. Lé dé frèr. Hein. Lé frèr, la, moin la fé masalé, ali la fé roti. Lé bon. Zot sa fé. Oui, nou sa fé, mé mi vé dir aou koman la, é mé zot la fine fé bonpé dan zot pasé. Ah oui, ben, nou éséy, nou éséy touzour, touzour, touzour. Lé bon, alor, dakor. Nou éséy fé le zès. Hein, lé bon, fé le zès alor, hein. Ah, osi alor, hein. Donk, ah, osi roti, hein. Oui, nou éséy, oui, roti, roti, ben. Hein, é kisa Mama i kashèt dèrièr laba konmsa, fo pa voir dèrièr li, fo voir ali la. Koman i lé ? Sa va, sa va. Sa va ? Alor, sa, sé in super mésyé. Parske li, talèr, li la di amoin konmsa ke li lété fan de Kanal Austral é fan dé zémisyon de kuizine. Ah. Donk, mi té tien kanmèm a remèrsié ali parske sé gras a sé pèrsone, hein, ke voilà, ben, ke i donn ankor plis plézir de fèr lé zémisyon. Ah bon ? Alor, konmsa, lé fan i rogard anou tou lé zour. Ouais, ouais, tout à fait. É i fé, alé, nou va dir 15 an. Moin lé su TV Piment. Kanal Austral. Kanal Austral. Ouais. Voilà. Dakor. É ankor, ou di Kanal, Kaz Kréol, non. Télé Kréol. Non. Talèr ke li ariv, li di konmsa, li èm bien Télé Kréol. Télé Kréol. Mé Télé Kréol, lé pa parèy, lé pa parèy. Eh. Lé pa parèy, lé pa parèy. Lé osi bien. Lé pa parèy. Di azot, di azot, poukoué fé la prizon ? Non. Di azot. Mé par kont, li rakont zistoir koman i fé le vin dan la prizon. Sa mi rakont aou, moin, sa. La sangria, sé sa ? Oui. Non, non. Non, sé in ot afèr, sa. Ah bon ? Non, de vin. Koman i transvaz de vin dan la prizon. Ah, ou gard tro télé, ou. Calix, oui. Ah, ou gard tro télé, ouais, Calix. Ah, ou rakont zistoir konmsa. Non. La vi, hein, ou insit apré demoun alé fé de vin dan la prizon. Sé la vérité. Ali la di amoin sé la vérité. Ah. Non, lé vré, lé vré. Hein, lé vré ? Dakor. Oui. É Calix, kisa Mama i di aou laba, lé abiyé tout de jaune, la, la pèn la. Té kroi sa, foutbalèr, parske la Coupe du Monde vien fini, la, sa zot, la, tout le bann kabri. Ah, dakor. La di amoin non, li zoué pa balon. Li zoué pa balon, balon. Kan Jacqueline demann ali. Hein, ah, bon, alor. É Julie, kisa lé dé demwazèl ki vien avèk nou ce soir-là ? Eh ben, justement, mi poz amoin osi la késtion. Ah bon, mé poz amoin la késtion, alor. Bonsoir, mesdemoiselles. Bonsoir. Azot sé ki ? Ben, Angélique, la fille de Dominique. Ah, la fille. Oui. Et Aurélie, ma copine. Ah, dakor. Aurélie, papa i koné ou lé la ? Oui. Dakor. Eh, atansion, demin matin, sa i sa fé manifestasion, son fiy Kanal Austral. Atansion, hein. Alé fé in ti koukou papa. Di Jean-Hugues, di Jean-Hugues, papa, di papa Jean-Hugues. Konmsa li di sa, Jean-Hugues, papa. Alor, fé la kuizine. Lé bon, hein, aswar, sa donn in koudmin. Oui. In koudmin, voilà, hein, Julie, ce soir, nou na koudmin. Ah, c'est super, c'est super. Lé bon, alor, hein. Voilà. Alor, nou na dot pèrsone dan le koin laba. Mais bien sûr. Ou la vi Coco lé laba osi, hein. Ah, Coco, avec Cécile, hein. Koman i lé, Coco ? Sa va, sa va. Sa va, ou lé bien an kamouflé, an kamouflé. Ben, c'est l'hiver, hein. Non, non, osi an tenu kamouflaz. Il est bien engarotté. Ah, angaroté, pa étoné. Konmsa osi, ou di, hein. Sé sa. Peloté. Ouais. Koman ? Non, non, lé bon. Dakor, alor. É pi, Coco, kisa avèk ou ? Ah, ce soir, j'ai emmené ma copine Cécile. Ah, Cécile, koman sa va ? Bonsoir. Bonsoir, Cécile. Cécile Ducap. Bonsoir à tous. Ah, ben, bien content d'être là ce soir. Ouais, Cécile, ou koné le shomin isi ? Oui, ah oui, ma abitié. Ah, OK, ah, oui, si. Sa, de kaz, nou koné de kaz, nou, kaz Jean-Claude, sé koné pa. Oh. OK, alor, lé bon, alor. Ékout, ben, nou sa komans la kuizine parske lé in ti pé tar, la, Coco, hein ? Ah oui, c'est bientôt l'heure de manger. Hein ? Alé, nou komans, hein ? Eh, François, lé bon, lé pré, hein ? Non, moin la fin. Ou la fin ? Moin la fin. Ah bon, ou la pa manzé midi ? Non. Ah, lojik. Moin, mi koné kan mi vien isi, mi manz pa le midi. Ah, dakor. Kan mèm la di. Mé kan mèm la di. Mé kisa la di ? Mé mi èspèr li batay in ti pé pou osi. Ah bon, lé bon. Lé bon, la, OK. Mé sa, ouais, in ti kou bann la, moin. Alor, la fine fé la mizik, la ? Ah, sa i lé in ti pé aswar. Hein. Bin. Lé bon, alor, nou nora lokazion d'ékout in ti pé zot mizik. Oui, ah oui, nou lé bien kontan. Hein ? Kèl, sa, gard kosa i donn, domann aou la, luil sézam. Té, sézam la, sé bit sa. Ouvre-toi, sézam, ouvre-toi, non ? Sa i donn luil sézam. Akoz ou donn luil sézam ? Ah, moin, mi fé frit la viann avèk sa, moin. Ou fé frit la viann avèk luil sézam ? Ouais. É akoz, kosa néna de partikilié, luil sézam la ? Bin, an fin de kont, viann i fri pli vit é li bril pa. Ah bon ? Oui. Dakor. Ou té koné sa, ou, Calix ? Mi koné pa, moin. Momon i di, on diré sa, i fé fotovoltaïk, tout zafèr, zot. Ah bon ? Mont si le toi, le stad Saint-Louis. Kosa pou fé laba ? Sa mèt pou gingn lo sho dosou. Ah, dakor, alor, dakor. Danzéré, di amoin, lo toi, tribine Saint-Louis, bouz konmsa. Dolo sho osi, li sof sa avèk luil. Luil, koman i di sa, li ? Sézam. Luil sézam. Sézam. Sa ma pri in kou sézam, non. Lé bon, kri in kou sézam, non, ouais, in ti kou, alor. Gard. Lé bon. Selina, ou té ariv si le ban lékol. M'apèn katorz an, mon lékèr i fé bat pou toi. Zordi, ou koné ke mon kontan toi. Yèr ké dé mo dou, ke mon fine ékri pou toi. Tou lé swar, tousèl dan mon léli, mon pé fèrm mon lizié, mon santi bat tou lékèr. Selina, ou koné mon ti apé pans toi. Lé zour èk la nuit, mon bezoin konplis lamour. Kafrine, ton la min dan mon la min, monté la kaz ton momon, mon pé dir mon santiman. Selina, ou koné ke mon kontan toi, mon di a toi létèrnité, ma pou rès fidèl an toi. Kafrine, ton la min dan mon la min, monté la kaz ton momon, mon pé dir mon santiman. Réziman la, déza. In salad pou in réziman ? Troi pié salad pou in réziman. Troi pié salad ? Bin, doi alé pran lé kabri. Kwak, dan fon laba na kabri, hein ? Ah, bin oui, gard sa. Sa rès, pa trouv kabri. Fo ke i manz. Kosa ou la tann fé la ? La sos ke ou fé la ? Bin la, la fine bien rouzi la viann, non ? Hein. Ou rapèl, mèt dedan, sé sa. Ah, la ou sa, sé zot ali la, alor. Hein ? É la, donk, sé fé la, déglasé avèk sa ? Ouais. Sa déglasé, li fé, avèk in ti pé dolo, é li parti. Mé sézam la Frans, hein. La pé, mé di pa la pé, la pé. Na zamé i luil sézam isi, Calix, sa, eh, non, mé la pé. Na zamé ashté, mé té koné pa si i égzis. I égzis sa. I égzis sa, luil, pou moin, sa té kalkil sézam, sé in landroi ou néna bonpé trézor, dan ou ariv dovan, ou di sézam, ouvre-toi. Sa, sa, luil lé bon gou, bin, sinoi isi, sa. Hein ? Sinoi ? Bin. Sinoi. Ah, ou resanm in pé sinoi, ou ? Ah, moin pa sinoi, moin. Mala, mala. Lé bon, la, bin la, i sa pa fini apré, la. Sa razout dolo, la, apré, i sa razout dolo. Apré, normalman, fé a mali, é sa va tousèl. Sa tousèl apré ? Sa tou. Mé lé pa konpliké fé in roti, sa, lé konpliké. Non, lé pa konpliké, mé solman i fo konèt koman i fo zér lé zafèr, dousman, dousman. La paz tousèl. Mars tousèl, sé in shanson sa. Ah. Koman la mons mars tousèl ? Ah. La mons. Lé bon, alor, bon, mé lé bon, lé bon, lé bon, oui. Mé i paré ke sa i fé sa avèk in whisky. Mi koné pa ankor, moin. Bin, mi koné pa ankor. Flambé o rom. Ou voi lo vèr, ah, sa sé rom sa, alor. Bin, lo rom sa. Mé bon, hein, sé lo koshon sa i manz lo rom la, i boi lo rom la. Hein ? Lo koshon sa i boi lo rom la. Lo koshon i boi lo rom dèrnié foi la, apré nou manz. Ah, lé bon, alor. OK. Oui. Banna i di koman fo boir in kou avan manzé la. Anou, nou préfèr mèt dan lo manzé, koman ou manz, ou boir an mèm tan. Bah, avèk modérasion, tousa, hein. Mèm si lé dan lo roti. Lé zoli, lo roti, hein. Lé zoli, hein, lé zoli, lo roti. Ouais. Hein. É la, lo kok osi i rovien, la, hein. Bin, lo kok, dousman, dousman. Dousman, dousman. Nou strès pa. Masalé, fo pa strès masalé, hein. Ah bon ? Ah oui. Hein. Ou koné koman. Sinon, gingn mal o vant ? Ah oui, oui, oui. Tout lé strès a masalé, ou gingn mal o vant. Fo pa strès masalé, fo pran lo tan avèk masalé. Alé, bon. Ou tourn ali dousman, dousman, ou pran lo tan é nou lé parti. Alé, bon. Kan nou mèt a tab, dan in instan, nou va oir. Bin, nou rovien dan in instan. Alé, bon, alor. Koman soiré la ? Bin. Koman soiré la ? Alé, bon, lé parti, alor. Kan i fé noir, nou. Yèm oir kan i fé noir. Bin, kan na rienk la fimé solman. Ah, moin osi, moin oubli mon limièr laba. Bin. Hein ? Sé bon. Bin la, ou mèt dolo dedan ? Oui, dolo lé dedan. La, i kui, sa va, tout i komans alé dousman, dousman, la, dousman, hein. Ah, avan pa, la ti pé tout dosou, nou préfèr fé manz demoun la viann tann, nou. Zoli, zoli. La koulèr zoli. La koulèr zoli. Li yèm pa la gouté, la gouté. Eh, sa mala, hein, mala. Ah. Sa mala. Bon, mèt in pé la limièr, hein, parske... De la limièr, sur la limièr. Ah, ben voilà, kan i trap la limièr, la Julie, amèn la limièr, alor, Julie, donn la limièr, s'il te plaît. Hein, voilà, ma éklèr aou in ti pé, voilà, ou lé mié ékléré, la, hein. Nou lé mié ékléré. La, i voi aou, la, i voi aou, la. I voi amoin, la. Aou osi, Kalix. Bèl sourire, bèl sourire. Sa mèm bann la, i yèm aou a la télé. Èl la di, Jean-Claude, arèt fim bré, hein. Transh pa pay, transh pa pay. A shak foi mi di, mé sa sé sa mark de fabrik, momon. Ah oui, ouais, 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 ouais. Li gingn bien, moin, hein. Li lé bien, transpèrs pa la fimé, la. Ah, i paré ke mintnan, dan la limièr, nou gingn transpèrs lé nuaz. Ah oui. Ah ouais, ouais, ouais. Mé sé pou sa i fo fim de pré pou travèrs lé nuaz, otèl. Ben, tout demoun la zamé konpri sa. Alor. Ben oui, ouais, ouais. Comme disait Aznavour, j'ai toujours été un incompris. Bonsoir, Gaël. Ben, excusez-moi, hein. Tout à fait. Et là, on a le nuage, là, hein. Et après, c'est quoi la suite ? Hein ? C'est quoi la suite ? Ben, j'étais un artiste, personne ne m'a compris. Ah oui. C'est à cause du public que j'ai pas réussi. Destin tragique des artistes. Apré, néna sèt lo frèr, li, li kour son marmit li mèm. Je plaisante, hein. Pou sa, fini poi masalé, ou la ? Poi masalé, sitri, brinzèl. É kosa ou mèt dedan la ? In ti pé kotomili. Hein. Ben, kosa i fé pou ke poi masalé na bon gou ? Ah, ben, zépis mèm, hein. Zépis mèm ? Sé pa zépis, sa. Hein, mé kan ou di zépis, kosa ou mèt lontan par la ? Ah, moin, mi mèt in ti pé de sèl, é pa tro piman, dé ti, kat ti grin. Ouais. Apré, silon, kaloupilé. Ouais. In ti bout zinzanm, mank dedan. Ma vi ou la mèt in pé fèy kat épis osi dedan. Oui, kat épis, pou gingn lo gou, sa. Gingn lo gou, hein. Lo tin, apré, kotomili, zépis k'i fo. Lo tin, voilà. Kotomili, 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 ou lé bien, hein. Silon, ou la mèt silon. Mé moin, kotomili, mi pil èk zépis, moin. Ah, ou pil èk zépis. Mi pil èk lo zépis. Ah bon ? Voilà. Omoin, konmsa, la savèr i rant bien dan lo poi, hein. Parske néna, kan i gard lo kotomili, i vé pa manzé, néna, i manz pa pèrsi, i gard sa, ouais. Hein. Ou fé pilé, apré, i manz. Ah bon ? Lo brinzèl, tout lé fann fann. Ah, ou la mèt brinzèl tout dedan, la, alor ? Oui, brinzèl, sitri. Sé in émision de cuisine, ou la rien vi. Voilà. Ou la rien vi, parske nou la parti fé la mizik lot koté laba. Oui. Kan mi ariv, sa té fini. La proshèn foi, nou fé in lot bien gardé. Voilà, non, mé la, omoin konmsa, mé ou koné, tout demoun i koné, ou fine di kosa fo mèt dedan. Voilà. Hein ? Mé la, pa tout demoun parèy, hein ? Hein. Voilà. Mé ah bon. Shakinn son sekré. Shakinn son sekré, alor. Voilà. Ah, ou nout sekré, ou ? Ben, moin, lé bien konmsa, moin. Lé bien konmsa. Ben. Mé solman bon, pa tro di. Hein. Kou va li, la. Mé koman i gout, la, i di lo gou, lé, lé bon, mé la. É la, ou kouv koué, la ? In kouvèrtir marmit, bien, boushon marmit ? Ah, moin, mi di kouvèrk, moin. Ou di kouvèrk, alor ? Ah oui. Ah, dakor, alor. Ah oui. Lé bon. Kouvèrk mèm. Bon, ben, mi lès aou, la, mi sa oir in ti kou lo masalé, la, hein ? OK, mèrsi bien. Bon, Julie, banna la fini masalé, fo pa di anou rien. Non, ben, nou té pou poz anou la késtion, lé pomdetèr, i sava dan lo masalé, i sava dan lo roti ? Roti. Ah ouais, ouais. Mé la, lo masalé, paré la fini. Ah ben, moin, sa... Lo masalé la parti. La parti vit, moin té di aou. Nou té pou fé la mizik laba. Ah. Nou té pou inpasianté, nou lavé fé in ji, nou la éséyé, hein. Ouais, ouais, la, nou la fé in émision de cuisine, ou la pa vi la kuizine. Ça va être une première. C'est une première. Non, c'est une première, voilà, c'est une première. On est concentré aujourd'hui sur la partie artistique. Voilà, voilà, voilà. Hein, voilà, ça nous arrive. É la, kan ou lèv konmsa, ou san lo lodèr, hein. Ou san lo lodèr ? Ou san. Hein, Julie, ou koné lodèr ? Lodèr, non. Lodèr du kari. Lo lodèr. Lodèr. Lo lodèr. Sa, sé lo pir kréol. Ah, lo lodèr. Non, mé mi koné pa lo lodèr. Parske ou koné, ou koné matant. Oui. Ma matant. Oui. Koman ou di, ma matant oubien matant ? Mon matant. Mon matant, alor. Oui. Ah ouais, é koman ou di tant Zoubik, ou ? Hein ? Ou tant Zoubik. Mon Zoubik. Mon Zoubik. Ben. Hein ? É koman ou di matant Antoinette ? Mon tata. Mon tata. Ma tantine. Ma tantine. Ah bon, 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 nou éloign anou, nou, la, du masalé, hein ? Ben oui. Hein ? Lodèr. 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 Voilà. La, kan ou lèv konmsa, ou san, ou san lo, lo lodèr. Lo lodèr. Lo lodèr zépis. Voilà. Lo lodèr zépis. Voilà, lodèr zépis. É la, kan ou, la, gard ali mèm. Gard ali mèm. Ouais, ouais. Gard. Sa i fé pa pans, sa i fé pa pans azot kan nou sava sèrvis. Hein, sa i fé pa. Ah, mi di aou. Ah bon ? Nou travay ali parèy, nou. Parèy. Nou pran nout tan, nou asiz. Nou pran nout tan, nou koup zépis. Hein, talèr la, koman ou la parti, ou té fine fé revenir ali. Oui. Hein, é ou té fine mèt de sèl, poiv, in ti pé lo tin dedan. Amoin la, in ti pé konm... Non, silon. Oui, silon. Voilà. Amoin, mi mèt, amoin, la manièr mi fé ali la. Hein. Ali, talèr la, li la parl aou sekré. Hein. Anou, nou parl pa sekré, nou la anvi doné, nou. Anvi doné. Ben, nou vé pa parl sekré, nou vé doné. Hein. Kosa nou fé ? Nou mèt in ti pé de sèl, poiv, silon dési. Ouais. Apré, nou larg ali dan son luil. Marmit, ou fé revenir ali. Ben, nou fé revenir ali. Nou tourn ali dousman, dousman. Hein, hein. A in moman doné, kan li larg son luil la, a partir de la, nou larg nout zoignon, nout zoignon, nout lay avèk lay, ouais, ouais, pilé avèk, amoin mi pil zinzanm avèk. Mon zinzanm avèk, mi pil osi mon silon. Ouais. Mi pil mon silon. Mi pran mon, koman i apèl ankor, mon, ou la vi koman li fé son min, hein ? Oui, oui, non, mé li lé a fon dedan, la, hein. Non, li lé a fon dedan, ouais, ouais. Alor, sé koi ou... Ouais. Kraz konmsa la, sé koi sa ? Ah, moin, ah, ou osi ? Ben, mi vé konprann sé koi li kraz, mi vé konèt sa rosèt. Ben oui, lé bon, li va dir anou la, li lé antrin réfléshi la. Mon kaloupilé la, mon kaloupilé. Ah, sé sa. Mon kaloupilé, mi kraz pa li la, mi kas ali an ti morso konmsa. Dakor. Donn ma, donn pilon. Donn pilon. Kas ali an ti morso, donn mi pilé. Donn kaloupilé, donn pilon. La, la, ou bèz amoin koi lo. Bon, lé bon, alé, bref. Mi kraz ali koman, mi kalé. Apré, mi pil ali tout ansanm, hein. Ouais, ouais. Tout ansanm, mi pil ali, bap, bap, avèk lay, tout, anfin. Konm mi larg ali dedan, lo lodèr lé la. Ouais, sé sa. É la, mi, masalé, la, mi kèl parl. Ou rajout, hein, ou rajout, non ? Masalé la. Hein. Masalé, a in moman doné la, kan li la pou bouyi, ma fine mèt mon tomat. Tomat la fine komans fonn, la mi larg mon masalé. Ou mèt in ti pé ji tamarin osi ou pa ? Tamarin dèrnié. Ah, dakor. É domann ali si kan li mèt tamarin, li mèt tomat avèk la ? Ben oui, li la di, li mèt tomat. Mi mèt mon tomat, kan mon tomat la fine largé, tout la fine largé, mi mèt mon nafèr. É kosa ou di, kan li komans, moun i mèt pa tomat dan masalé la, ah, di, ben paske la, kan la, mèt tamarin, mèt pa tomat. Ah, ou non, shakinn son fason. Shakinn son, shakinn. Ah, moin mi mèt, ah, moin mi mèt. Mi mèt tout, moin. Ah, ou mèt tout, ou koné. Mi mèt tout. É lé délisié, lo gou. Ah, ben, lé délisié. Sé in masalé kabri oté. Délisié mèm. Ah. Ben oui. Ah bon. An plis, masalé kabri sa lé bon. Ah, sé sa lé bon, sé sa lé bien fé. Ah, sa lé bien. Ben, la, la, pou sa gout lo masalé kok, hein. Non, mé sé tou. Ou va bien, ouais, hein. Mé la, regardé, lé ékselan. An tou ka, lé ékselan, donk mi dout pa. Mi dout pa. Lé bon, lé bon. Voilà. Gard la, lo tékstir, mèm ou wa lé ékselan. Tu vois que c'est bon. Bon, ben, mi rovien talèr, kan ou rajout kotomili dsi la. Voilà. Ah, ben, oubien zonion vèr. Ah, kotomili, la fine préparé, gard la, voilà. La fine préparé tout la. Ah, ben ouais, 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 mé ma té rakont pa dé zistoir, alor. Non, du tout. Non, non, bah, mé pa rakontèr zistoir. Ah, non, pas du tout. Ah, mé pa rakontèr zistoir, moin. Ou koné dé shoz, ou koné dé shoz. Ben, kasé lé kui plito, mé pa rakontèr zistoir. Ah, ou koné. Konstriktir de mézon plito, mé pa rakontèr zistoir. Ah, ou koné, ou koné dé shoz. Tu casses pas les briques, hein. Ou koné, ou koné, ou koné. Bah oui, kasé lé kui, kas pa lé brik. Gard koman mi tourn. Mé an tou ka, moin, li kas pa moin lé... Ah, moin, koman mi tourn. Gard koman mi tourn. Mé mésyé, voyons. Non, li kas pa rien, li kas pa rien isi. Bon, hein. Li kas la fé isi. Li kas la pièr. Kas, hein, kas la pièr. Ou kas la pièr an dé, ou ? Ah ouais ? Kan i mank in ti morso de pièr pou rajout dedan, ou kas ali an dé, non ? Ah, défoi, li kas an dé. É koman ou kas sa, avèk la min oubien avèk lo pié, oubien avèk in marto ? Ah, marto. Mé koman ou tir lo marto la ? Défoi, apré, i dépan, défoi, i pran dé barbèr, si ou koupé. Ah ouais. Sé pou sa ke si la pasé, hein, ou bèz in kofrad isi. Hein. Ben oui, sa... Di amoin, ben, ah, ou lé mason ? Lé mason. Ah, ben voilà. Ah, mon patron lé la. Ben, mi savé ou té mason. Hein ? Ouais, ouais. Ben, paske in boug, kan li trap dé barbèr, li koup son pièr avèk la. Li pé èt ke mason. Sé in boug lé fran. Ah oui. Voilà. Ah, ou lé fran, ou di ou. Lé fran, hein, lé bon. É èske ou di ou lé pa in pé fran, mason ? Non. Ah, sa, sa, pa ditou. Mé sa, Trè bien, bravo, pa mal, pa mal. Franc-maçonnerie. Mé ankor bien, voilà, lé bon. Mé alor, èksplik amoin, hein, paske moin, mi na in ti késtion konmsa, défoi, pou sak i rogard, sé koi véritabloman in fran-mason ? In fran-mason ? Out définision du franc-maçon, sé koi ? Mi koné pa, moin, fo ouvèr lo diksionèr, bien alé dan Wikipédia. Oui, fo alé voir Wikipédia. Oui, Wikipédia. Discovery Channel osi, in foi, moin la vi in reportaj asé intérésan, mé la franc-maçonnerie, sé... É ou koné lé sign du franc-maçon, sé koi ? Ben, di amoin. Sé in ékèr avèk in konpa. Ah bon ? É ou sé itiliz in ékèr avèk in konpa ? Moin, mi wa ali an mat, matématik. Voilà. Matématik. É lé mat, lé matématik, i sèrv pou fé koi ? Lé travo. Konté, konté larzan. Hein ? Pou dévlopé lo monn. Larzan, larzan. Hein ? Tout lo monn lé bazé sur in sistèm matématik. Konté larzan, ou pé pa konté larzan. Oui. Voilà. Voilà, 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 hein. É bon, é, mé la, sa fé in ti pé, moin, sé bon. Go. Mé sa gard in kou si Wikipédia. Allez, vas-y. É bon, sa wa Wikipédia. É bon, alor, hein. Ah, ou koné ou ? Wikipédia. Oui. Hein, ou sa in pé souvan si Wikipédia ? Non, pa souvan. Dakor, kan ou na in dout, ou koné pa fé, hein. Ben, si, si ou sa shèrsh kékshoz, oui, mé sa va. Hein, ben, sa la di rogardé. Wikipédia, li rakont ninport koi. Ah, ou kroi sa, ou ? Ben, pa moin la di, ben. Ah. La di Wikipédia, sé aprann a la ti kuiyèr, oubien pétèt a la gros osi, kisa i koné. Ah bon ? Ben, ah ben, mi koné pa osi, paske ou koné ki ékri Wikipédia, hein ? Mi koné pa. Tout lo monn, sak i vé. Tout lo monn, sak i vé. Ah ouais, Wikipédia, sé in truk... Ah, mé donk, si ou vé mèt in afèr dsi, ou ékri, hein. Donk, sirman, lé pa vré non pli, alor. Ah ben, pa tout lo monn i koné tout zafèr, sa i di, mé pétèt ke lé pa vré. Pétèt ke lé pa vré. Ben, é ou sa rogard dési, ou fé konmsi ke... Ben oui, mé nou rogard. Ou shèrsh in ransèyman, alor ke pétèt ke ou lé a koté. Pétèt ke lé pa vré. Ouais. Ouais. Alor, Larousse, alor. Oubien Robert, pétèt, non ? Ben oui, plito, é pou sa pli vré, pétèt, non ? Ouais, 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 ouais. Bon. É, mé sa va, mé sa va, moin. Lé bon, nou sa va rotrouv. Lé bon ? OK, alor. Donk, nou tou lé dé, nou désidé, nou va alé fé in piknik in dimansh dan bor la mèr. Bizin rod in plas anba pié filao, nou pou mèt in nat, koman nou té pé fé. Kan nou pou manzé, nou pé tap in ti zafèr, nou pou manz in zanbrokal, pi lor fé di boi, nou pou fé in ti somèy dan débi laprémidi. Avèk in rabann nou pou mèt in lanbians. Dan bor la mèr nou pou alé nazé. Dan bor la mèr nou pou manzé. Dan bor la mèr nou pou alé pèshé. Dan bor la mèr pou nou shanté. Alor, banna la sa ou fé vésèl ? Ba. Hein ? Oui, tout banna la sa ou fé vésèl. Banna i fé kui manzé, apré la sa ou fé vésèl. Ba. Hein, sa papa sa, non ? Non. Hein. Ben, sinon, oui, ben, hein. Sinon, Julie, ékout lo fé laba, la, sa va bien pou moin. Sinon, lé super, hein, lé super. Sinon, super, hein. Ah oui. Hein. In ti big up à toute la famille, hein. Hein. Bon, alor, OK, alor. Ah oui. É sirtou mon bann zami laba de l'île Maurice, Dany Drap, François Désiré, ouais, é sirtou Alain Ramalison. Super alor, sé bon. Hein, mé né, moin, banna la pa tann shof de film, sa va tout in kou. Hein ? Dakor, dakor. Sé bon alor, OK. Julie, koman i lé ? Oui, ben, sa va. Kosa i ariv, kosa i ariv ? Ben, mi lé an konpagni de mon ami, hein, isi se soir, ben, nou té pou diskit in ti pé de tout é de rien, de la vi, hein, ouais, de la religion, de plusieurs choses comme ça. Ou voi amoin bien, lé bon. Donc, des choses très intéressantes de la vie. Atann, mi bouj mon pé la. Ah. Bon, sé moin fine sou doi. Ah, non. Bon, alé, les choses de la vie. Voilà, donc des choses de la vie. Et justement, ben, moin, mi trouv ke lé intérésan, an fèt, voilà, de rankont dé jan konmsa ki aport in ti plis sur une philosophie de vie ou sur une philosophie de vie. Une philosophie de vie, tout à fait. Eh, ou la rakont, Julie, une philosophie de vie. Oui. Sa, ah, la, ah bon, sété gayar, alor, la philosophie. Ah ben, ékout, ou va voir son philosophie. Non, mé ékout, mé ékout, la. La philosophie de la vie lé sinp. Ou koné, nou, nou sé des êtres humains, sinp é inb. Ou koné, sak ou aport le mond, anfin, mi koné pa si ou lé konsian, mé lé trè inportan. Lé trè inportan parske, ke se soi, i vien de l'Inde, ki vien de Madagascar, ki vien de Chine, de France, é tout à fait, d'Amérique. Voilà. É sa, sé in gran lapor spirituel. Pou nou, lé Réunionnais. Oui, oui, tout à fait. Ouais. Selina, ou té ariv si le ban lékol. Ma pèn katorz an, mon lékèr fé bat pou toi. Zordi, ou koné ke mon kontan toi. Yèr ké dé mo dou, ke mon fine ékri pou toi. Tou lé soir, ou sèl dan mon léli. Mon pé fèrm mon lizié, mon santi bat tou lékèr. Selina, ou koné mon ti apé pans toi. Lé zour èk la nuit, mon bezoin konplis lamour. Kafrine, to la min dan mon la min, monté la kaz to momon, mon vé dir mon santiman. Selina, ou koné ke mon kontan toi, mon dié a toi létèrnité, ma pou rès fidèl an toi. Kafrine, to la min dan mon la min, monté la kaz to momon, mon vé dir mon santiman. Selina, ou koné ke mon kontan toi, mon dié a toi létèrnité, ma pou rès fidèl an toi. Selina, ou té ariv si le ban lékol. Ma pèn katorz an, mon lékèr fé bat pou toi. Zordi, ou koné ke mon kontan toi. Yèr ké dé mo dou, ke mon fine ékri pou toi. Tou lé soir, ou sèl dan mon léli. Mon pé fèrm mon lizié, mon santi bat tou lékèr. Selina, ou koné mon ti apé pans toi. Lé zour èk la nuit, mon bezoin konplis lamour. Kafrine, to la min dan mon la min, monté la kaz to momon, mon vé dir mon santiman. Selina, ou koné ke mon kontan toi, mon dié a toi létèrnité, ma pou rès fidèl an toi. Kafrine, to la min dan mon la min, monté la kaz to momon, mon vé dir mon santiman. Selina, ou koné ke mon kontan toi, mon dié a toi létèrnité, ma pou rès fidèl an toi. Mon lamin, monté la kaz de maman, pou mi dir mon santiman. Célina, to koné ki mon kontan an toi, mon di a toi létèrnité, mon pou rès fidèl an toi. Kafrine, to lamin dan mon lamin, monté la kaz de maman, pou mi dir mon santiman. Célina, to koné ki mon kontan an toi, mon di a toi létèrnité, mon pou rès fidèl an toi. Kafrine. Hein ? Non, alé, mésyé Ivrin, mésyé Ivrin, oui. Alé, parl. Ivrin. Ah, Ivrin. Ivrin. Non, mi sa di, sé tout, eskiz amoin ke mi pé pa atann le diné. Dakor, ou doi partir. Parske la, mi sa travay. Mé kosa ou fé kom métié, donk ? Ben, moin lé pontié. Pontier ? Ouais. C'est quoi le métier de pontier ? Grutier, grutier. Non, pa grutier, sa. Lèv paké kann. Lèv paké kann laba. Ah, i lèv kann, alor, mèt sa lizine ? Mèt kann dan kashalo. Ah, lizine laba, alor. Ah, donk ou lé anlèr, alor ? Oui, ben, zisteman, la, mon dalon, li atann amoin laba, fo mi sa relèv ali. Ah, mé bien sir, parske i fo li rant in pé son kaz osi. Eskiz amoin, i fo... Ouais, non, lé bien. Lé bien, lé bien d'èt venu. Mé mi pé pa atann, amoin ke si ou gingn mèt in ti pé dèrièr. Non, sé pa, kan mi demann banna, sé normal, hein. Apré, ou manz anlèr laba, kom sa, ou fé le grutier, la, hein. Voilà. Ou manz anlèr laba, apré, ou pans anou. D'accord, on pense à vous, hein ? OK. É sé anlèr laba, ou shant in ti pé ? Ben, défoi, oui, bon, tousèl. Hein, é kèl morso préféré, sé koi ? Koi ? Morso préféré. Morso préféré. Eh, lé pa Olivier Brique ? Oui, in ti pé, in ti pé Olivier Brique. Hein ? Ah bon ? É pou sa, ou shanté konmsa, Olivier Brique, ou ? Bon, oui, sé se ke moin la shant talèr. Oui, mé banna la pa vi ke ou la shant talèr. Koman i shant, in ti akapéla, koman i lé ? Shak foi kan moin mi révèy, ou lé kom in réyon solèy, é ou éklèr mon zourné. É tou lé soir avan mi dor, mi pans aou pli for, mon trézor. I love you. Sé sa ke mi vé dir aou tou lé zour. Lé pou ou, mon lamour lé for. Ah. É kan ou lé dan le kabine de gru, anlèr laba, ou shant sa tousèl, alor ? Oui. Hein ? Apré, mikro alimé. Hein ? Parske koman ou koz èk banna anba, la ? Ou néna in mikro dan kabine, la ? Ben non, pa vréman, la, pa rien. Mé koman ou fé pou koz èk banna ? Ni pa téléfone. Pa téléfone, alor ? Ah bon, d'accord. Mé soi ou kri in pé for, i antann. I antann dan le fon, la ? Ah bon, d'accord. É donk, kan la pèrsone la, ou lé anlèr la, tousèl, ou shant, ou antrèn ? Bizé shant in ti pé, omoin konmsa, pou pas in pé le tan, défoi. Ah bon, parske défoi, na dé périod, la, pou kamion i ariv, kamion kann, hein ? Ben, défoi, na, oui, défoi, kan kamion i sava, i sa vidé, ben, ou lé la, ou asiz, ou atann, ou atann. Hein, ou atann, alor ke kamion i ariv, pou ouvèr le kamion. Hein. Èske ou la u dé zaksidan an tan ke grutier, konmsa ? Non, non. Jamais d'accident. Hein, des incidents, alors. Enfin, mi toush di boi. Hein, des incidents non plus. Oui, des petits incidents, des petits pannes. Des petits pannes comme ça, mais rien de grave. Rien de grave. Hein, il faut vraiment avoir l'esprit professionnel pour faire ce métier-là, hein. Et puis, faut faire un petit peu attention. Ouais, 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 ouais. Comme dans tout métier, hein, mais il faut avoir une bonne vue, pareil. Bonne, voilà. Une bonne vue. Pou la vu, lé bon, lé bien, lé bon, pou pa faire n'importe quoi. Voilà. Grutier. Grutier de métier. Parske la, na danzé avèk in gros mashine komsa. Ah, ben oui. Ben ouais. Fé atansion. Eh ben, mi lès aou rantré, alé fé la relèv, alor, hein. Ben voilà, parske sinon, boug-la, laba, va atann, li gingn pa alé voir son fami. Hein, sa i di konmsa, Kanal Austral la gard aou osi. Il a besoin de dormir. É la, zorèy laba, ou di Kanal Austral la gard aou, i kroi pa ou. I kroi pa. Ah, lé bon, alor. Sa, gingn somèy plito. Ben, la prochaine fois, alors. Mi remèrsi aou ankor, mésyé. Lé bon, alor. OK, alor, ben, nou té kontan d'èt la. Alé shant in ti pé pou nou. Épi, mi remèrsi osi mon kamarad la. Gitaris. Mon gitaris. Ah. Chef d'orchestre. Chef d'orchestre. Responsab le group Kadans 7. Responsab le group Kadans 7. Domaz, le pil maté lé pa la. Ah. La batri, le bas lé pa la. Voilà. Ben, la prochaine fois, fé in afèr an gro. Voilà. Voilà. Voilà, prochaine fois, bien organisé. Ben, sé zour kan nou fé in ti parti, sé pa nou fé sa, nou. Hein. Ou va téléfone nou. Lé bon. Té fé koman té fé nou. Lé bon, alor. OK. An group, an dièr. Lé bon. Voilà. Pas de problème. Nou retrouv, alor. OK, alor, nou retrouv, alé. Lé bon, alé. Alé. Déza, ou komans la, sé ? Oui, ma, sé mon... Hein, na pankor kui, hein ? Pankor kui, mi vien mèt pomdetèr dedan pou fé plézir. Ben, ma la pa vi. Ben, vien. Mèt in ti kou la. Hein. Ah, ou la dékoup ali osi an morso antretan. Oui, ma, in pomdetèr an kat, kan mèm. Non, le roti osi la dékoupé. Oui, ma dékoup le roti. Ah ben, ouais. Pou le roti, gingn in pé le, tout... La sos, la sos, le préparasion. Ouais, ouais, ouais. Tout la shèr andan. Hein, voilà, fo pa, di amoin konmsa, ou sa fé ali avèk in alkol. Sé kèl alkol le mèt, la, le mèt ? Le rom, le rom talèr. Talèr, la, pa mintnan, la, hein ? Talèr, pa mintnan. Mé bon, bon, di amoin talèr, la. Talèr, avan mi sa fé, mi kriy aou. Lé bon, OK, alor. Lé bon, Calix. Nou artrouv Calix talèr, li apèl amoin talèr. Hein ? Lé bon. Alé. Ah ouais, atann anou. Oui. Lé bon. Lé bon. Alé, a plis. Ken, i fo manzé la, non ? Bin, mi kroi, mi kroi, parske amoin mèm, mi pans ke... Ouais, i paré ke pomdetèr fine kui. Le pomdetèr fine kui ? Ah, bin, si fine kui, bin, anvoy. Bin, i paré ke roti osi i atann la, non ? Hein ? Nou la fin, non ? Oui, nou la fin. Nou la fin ? Sa tré fin, parske nou la lontan nou atann, hein ? Oui, sé sa. Ah bon, hein ? Ah, ou, lot papa sra pa kontan, pa donn aou manzé. Hein ? Mé i vien la, i vien la. Konm tout zafèr, i fo in tan pou kuir, hein ? Lé bon, hein ? La, i vien la, hein ? Bon, bin, Ken, nou sava in instan, la. Nou voi tout banna dovan laba kuizine, atann, regardé, la. Ma pou ariv de sèt tash la, moin, tonton. La, lé gran, la, i regard mèm, la. Kan nou la fini. Kan nou la fini ? Ouais. Alé, koman ou va alé, la ? Dan 3, 4 minit. Bon, bon, i vien, la. Vien, la. Solman la, manzé pa kui, donn pa domoun. Manzé pa kui, donn pa domoun. Voilà. É apré, bin, mi té bien kontan, parske moin lavé di, pou di Calix, bin, i fé amoin plézir ke mi voi Calix aswar. Moin osi, mi kontan, mon kok. Parske moin la dékouvèr ke nou na dé lien parantal. É kan i di amoin Tian Van Kay, bin, bann Tian Van Kay, in pé, pa tout, hein, mé la plipar, é papa, oui. Antoine. Dakor, dakor. Papa, sé bon. Bon. Mé i fé amoin plézir. Mèrsi. Bon, bin, mi lès azot, mèm sa, ouais, Julie, moin, Julie la fin. Coucou. Hein ? Oh, la, sa va, ékout, hein. Ah, voilà, sé sa. É la, ou asiz dovan marmit, omoin konmsa, ral lodèr toujour. Voilà. Sé in sèrtin fason de manzé avan lézot. Moin, mi ral pa lodèr, hein. Ouais. Alor, moin, mi survèy la marmit é mi shof amoin opré du fé. Ah, dakor, la. Atansion, hein. Bon, alor, OK. OK, hein. Eh bin, la, sa rajout in afèr dedan, la. Alor, nou va voir. Sa rajout dedan, la. Demann ali, mésyé Mala. Hein ? Sé Guillaume. Mésyé Mala, kosa sa rajout dedan, la ? Non, sa gout de sèl, la. Calix, sa gout de sèl. Sa gout de sèl avèk in boutèy ziav su le koté. Ah, moin, mi pé kui, hein, moin, gouté, hein. Ah, ou gouté aswar ? Ouais. Hein. In ti kok, la, nou fé le manzé, nou gout. Si mank de sèl, nou mèt. Hein, i zèr mèm, i zèr mèm. I zèr mèm, la, bin. Ah, bin, sé... É vot la fini, ou ? Ah, moin, le mien, la fine réglé, moin. Hein, ou kok la fini ? Réglé konm in orloz. Hein. OK. Atann, sé in ti mèt kas. Lé parti, hein ? Ah, mé plis ke pa. Pom de tèr lé kui. Pom de tèr lé kui. De sèl lé bon. De sèl lé bon ? Azout pi rien. Tout pi ? Inpékab. Moin, kan i di aou inpékab konmsa, la, hein, ou gingn pi di rien ladan. Pi di rien, non, ouais. Ou lé oblizé ékouté. Ouais, ouais. Sa ne bouz pa ? Mé ou, kosa ou fé avèk out boutèy ziav dopi talèr, ou ? Sa pou li mèt ladan ? Ah, nou, i pé pi mèt sa, sa. Hein ? La di ou mèt pi dedan, i gingn pi mèt dedan. Ah, nou, nou mèt pa bann nafèr konmsa, donk. Atann, non. Kosa ou fé avèk boutèy ziav ? Voilà, sa y est. La di ou mèt pa dedan. Non, ziav, tonton, ma ésplik aou in nafèr. Ziav la, ou mèt, kan sa va asézoné, bin, nou, nou asézone pi èk sa, nou, konm la, nou, nou fé dan tan lontan, nou. Bon. Ou voi, li lav son min pou tourn son salad, tourn salad. Ah oui, pou lijièn, pou lé prop. Ah bon ? Mé la, la vinégrèt, kosa néna ladan ? Moin, néna in pé poiv. Non, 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 sé moin la prépar sa, zoignon. Ah, ou prépar sa, zoignon ? Sèl, poiv avèk vinèg é de luil. Vinèg é de luil, hein ? Alé. Sé tou, hein ? Oui. É la, kan ou kraz sa konmsa. Zoignon osi, zoignon, oui, zoignon. Konmsa, le ju i vien bien dedan la salad. Ah, omoin, le ju i vien bien dedan. Oui. Hein ? Dakor. Bon, nou, mé ou tenu kamouflaz, toujour la ? Hein ? Toujour. Toujour tenu kamouflaz. Alé, mi sa mèt. In bon salad, sé in salad ousa lasézonman lé bon, bien fé. Ah oui, i fo lé bien préparé. Ouais, hein ? Ah, sé vré, in ti pé moutard ankor, hein ? Mé lavé moutard dedan. Ah oui. Ah, moin, na pa ozé. Lé tro tar mintnan, non ? Ah, in ti pé sitron, mi kroi. Lé bon. Pa fé la mèrtièt, non. Hein. Eh, mé la vi, navé in boutèy de vin rouz, té la. Sé poukosa sa ? Sa té pou sivé, mé la transform le sivé an masalé. Mé té savé ke lavé fé in sivé alor ? Mé la, oui, apré, la fé le masalé konmsa. Oui. La désid aswar mèm konmsa. Voilà, la transform sa an masalé. Ah. La di sa pa manz in poi masalé avèk in sivé. Ah bon ? Bah oui, i pé pa fé poi masalé avèk sivé. Koiké dan mon sèrvis malbar, nou na sivé avèk poi masalé, hein ? Eh, in bon sivé avèk poi masalé, pa bien shèr. Ah bah oui, bah oui. Si tout la masalé, si... Ah ouais. Ah bon ? Oui, in ti pé. In ti pé, oui, lé tar, hein ? In ti pé tar, hein ? Non, sa va, lé bon, lé bon ankor. É èske la kuizine banna ou koné, ou ? Oui, mi koné, ouais. Zénéralman, banna ki fé la kuizine, ou sa manz ? Ah, moin sé in ami de la fami, moin, an fin de kont. Ah, dakor. Voilà. Donk ou koné bien la kuizine, koman i lé, alor ? Voilà. I rat zamé ? Non, non, i rat pa. Lo bout d'sèl lé toujour la ? Lé toujour bien, toujour bien kui. Toujour bien kui. Ah, mé lé bon, alor. Si, si, toujour bon. Oui. OK, alor. Ou koné banna dopi konbien d'tan ? Oh la la, i fé, ouais, in bon kinzèn d'ané. Ah oui. Ah oui, oui. Ou fé parti de la fami, alor ? Voilà, sé pou sa mi di ou, mi in ami de la fami. Ah, dakor. Ouais. Ou fé in ti pé la mizik osi ? Non, non, mé mi akonpagn lo group, moin. Ou akonpagn lo group ? Voilà. Ah, dakor, alor. Ouais. Ok, alor, ou shant pa in ti pé osi ? Non, mi shant pa. Mi ékout. Ou ékout ? Ouais, mi ékout. Ah, dakor, alor. É la, zordi, kosa ou sa manzé, la ? Oui, la, in ti kok masalé, épi in roti por. In roti por ? Voilà. Voilà, alor. Épi in salad a koté. Apar ke sé in sivé kok, mi koné pi. La fine mélanzé. Non, mé paré ke lo sivé kok la transform an masalé kok. Ah, la transformé, alor. La transformé pou lokazion se soir. Dakor. Ouais. Voilà, mé ou artrouv a linstan a tab. Nou artrouv a linstan a tab. Lé bon. Mèrsi. Mé oua banna i afol laba, la. Koko, Koko, manzé pou koi kui ? Ou la vi ke la fine arivé ? Moin la fin. Ou la fin ? É moin la fré. Ou la fré. Ay, ay, ay. Ah, ou la soif ? Bin, avèk modérasion ? Avèk modérasion, oui, oui, oui. Mé moin la fin, fo shof amoin in ti pé, la. Ouais, ouais. Eh, ou koné listoir, regard, néna in boutèy de vin rouz, té la. Oui, vin royal, in, lo vin, lé tradisionèl, sa, in. Oui. Mé la poin sivé ? La poin sivé, mé sé poukoi, alor ? Sé parske lavé in kok, té i doi fé sivé, é lo kok la transformé. La transformé an masalé. Voilà. Sé lé shoz ki ariv su Kanal Austral, sa, in ? Oui, kosa ou vé, in ? Bin oui, bon. Mé mi sa alé oir in ti kou Julie, pa li shof de fé mèm, in ? Oui, la, Julie, ou shof toujour de fé ? Ah non, la, la fini, la mi shof de fé, é sé mi vèy de fé pou alimé pou moin shofé talèr kan la fine manzé. Parske la, on s'apprête à manger. C'est-à-dire que nous sommes des assiettes, des fourchettes et la table. Zot la bien vi, nou la shanj lanplasman dé tab, donk mintnan, sa va èt in ot form. Ah bon ? Mi koné pa tro kosa i ariv, mé bon. Ouais. Mé se soir, la kuizine lé an live, an dirèk. Non, an fèt, an fèt, nou vé shanj in ti pé, donn in pé plis de peps, in, au repas. Ouais. Donk nou la shanj in pé la dispozision dé tab. Dakor, voilà. Donc, ce sera un effet de surprise, comme on dit. Mé bon, èske sé ankor lokazion, ou shanj la tab, la, parske la fine arivé, la ? É la, la fine arivé, moin, mi di, oh, mèt tout droit é nou manz, bin, ousa nou la arivé, épi apré nou la fé. Voilà. Di moman ke lé bon. Mi lé sir ke lé bon. Lé sir ke lé bon. J'ai goûté un petit bout de rôti de porc, délicieux, bien tendre, bien cuit, parfait. Lé bon, alor. Voilà. Ok. Bon, nou pas a tab in instan, parske nou, les amis. Bon appétit, banna fine trap marmit, ou mèt laba, la, non ? Lo ri, Calix, regard lo ri, Calix i trap lo ri. Calix, de ri blan, in. Sa, bin, Ken, nou la vi koman li di sa. Oui, ri blan, sa, in ? Sa, ri blan, non ? Eh, Jean-Claude, na ri noir, ou koné ? Mi koné na ri noir. Madagascar, ri noir, in. Paré lé trè nourisan. In. Ouais, ouais. Fo gouté. Mé mi koné osi d'in paella o ri noir, mé moin la apri ke lo ri té pa noir, li té blan o dépar, mé la mèt ali avèk de l'encre de seiche à l'intérieur. Et donc, il est devenu noir. Graines de seiche ? Non, de l'encre. Mi koné pa, bah... L'encre de seiche. L'encre de seiche, ékout, bah, mi émré bien gouté a lokazion. Ah, ouais, ouais. L'encre de seiche. Sa, banna i itiliz bonpé sa an kuizine mintnan, lé Fransé. Eh ben, ce sera avec une bonne occasion, hein, que quelqu'un i ékout anou, in ti métro kuizinié, in bon kuizinié plito. Pa in ti, in bon métro, in. In bon gro kuizinié. Métro, parske moin, kan lé ti, la, li fé pa bien la kuizine. Alé, in bon gro kuizinié, hein, qui est expert en cuisine gastronomique, paella aussi, hein, parske mi ador la paella. Donk, vien fé in tour, ou vien fé in bèl paella, pardon. Et tout ça à l'encre de seiche. Oui, aussi. Voilà. Pas son langue de sèche. Ah, bah, pas son langue de sèche. C'est pas son langue, alors. Bon, laisse ma langue tranquille, s'il vous plaît, hein. Mais bon, d'accord, on laisse la langue tranquille. Écoutez, banna fine komans sèrvi la, François, regarde ça. Ah oui. On dirait, voilà. Là, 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 eh, comment ça ? Eh, on va tout manger. Commence là, attention, hein. Hein ? Dis les enfants d'abord. D'accord. Bon, les femmes et les enfants d'abord. Julie, qu'on attend. Ah, ben, sé pa la fèt, mi té atann ou té di amoin sa, oté. Voilà. Allez, allez, allez. Ah, alé, oui, sa va. On n'a pas besoin d'avoir quelqu'un lé malad isi, hein. Hein ? I tonm latak in instan, la. Parfait. Ouais, ouais, allez, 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 ouais. Hein ? Bon. Koi, masalé ? Non ? Bon, il faut mettre les tables. Ah, lé bien, hein, le top, le top. I mank ankor dé kuiyèr, hein ? Ouais. Tap banna mèm la. Sa sé masalé. É sa sé roti. É ou manz pa la pat ? Non, mi manz pa sa. Mé na kèlkin avèk nou, li fé la kuizine, li apèl Marie. Ou koné Marie, ou ? Marie Kanal Austral. Alé, di konmsa, li èm manz la pat, parske kan li manz la pat, li fé zoli zanfan. La, moin osi, moin la antann sa, mé mi manzra zamé la pat. Ah bon ? Ben, ou kour in risk. Zot néna ankor lo tan pou manz la pat, marmay. Atann avan manz la pat, in. Ah bon, bin mi di ali Marie, li la di konmsa ke... Oui, kan i manz la pat, i fé zoli zanfan. Atann avan manz la pat. Néna in laz pou manz la pat. Ah, i fo in laz pou manz la pat. I fo in laz pou manz la pat, in. T'es pas mineur, hein ? Oui, oui, hein. Non. Ah bon ? Lé mazèr, moin, té. Ah bin oui, mazèr, 19, 20 an. 20 an. 20 an, lo bèl laz, in. Néna ankor lo tan, marmay, avan manz la pat, in. Dakor, dakor. Bon, apré, nou va èt anpétré dan dé... Épi lès la pat pou lézot. Lès la pat pou lézot. Voilà, voilà. Bon, pa de pat pou ou. Non, pa de pat pou ou. Mé bon, in. Mé bon. Ou manz la pat, ou ? Ah, mi manz tout. Moin, manz tout. É néna in laz osi pou manz la pat, in. Fo mi arèt. Ah, mi manz la pat pou marshé èk sa. Ou arèt la pat ? Ah bin, je comprends mieux. Je comprends bien. Ouais, moin, la dé lé bon. Sûr. Ou na dé lé bon. Ah, oui. On va s'empêtrer encore avec des pâtes là. Non, mais c'est bon, hein. Non, mé sé koi sa ? Stop avec les pâtes. Dakor, alor. Ou antann bann i shant laba, gard koman i shant laba. Oui. Ah, bah super, les tables sont mises. Oh là là, quelle belle organisation. Gard, lé bon, sa va isi, in ? Super, super. Bon, super. Sa va, sa va, sa va. Venez vous servir. Sa va, sa va. Ékout, bin, mi di bon apéti tout lo moun. Lo pati loup a sèt san malèr, ah oui, sa mon zèn, sa mon maziné. Apa mon zèn, tan la monté, ti mari banbèk i zé volèr. Marmay ka paké dan savann, marmay ka Kan i va dan moin lo tour. C'est le frère de Daniel Waro. Ah, dakor, alor, lé bon, alor. Voilà. C'est le frère spirituel de Daniel Waro. euh. É ki lo kan ki désiliz, sa la bozé kanon dan la tèr, somi lékouté. Lo pati loup a sèt san malèr, ah oui, sa mon zèn, tan mon maziné. Apa mon zèn, tan la monté, ti mari banbèk i zé volèr. Lo pati loup a sèt san malèr, ah oui, sa mon zèn, tan mon maziné. Apa mon zèn, tan la monté, ti mari banbèk i zé volèr. Marmay ka paké dan savann, marmay ka paké. É ki lo kan ki désiliz, sa la bozé kanon dan la tèr, somi lékouté. Alon Bonsoir, ou la trouv Daniel Waro ? Ah, ou la vi, sa, voilà in frèr yab. Mé nou lé yab. Ou lé yab ? Bin oui, nou lé yab. Nou lé yab. Zot dé pa mèm koulèr. Mé sa, inn lé pli roz ke lot. Ah, mé sa, sé in késtion de kuison. Ah, sé in késtion de kuison. Voilà. Sé in késtion de kuison. Voilà. Oui, mé bon. Bon, sa, si, bon, mé sa va, banna, é, lé pré pou sèrvi, la. In ? Sèrv azot, sèrv azot. Tiens. Zasièt lé bien foli. In ? Ouais. Ah, pa ankor routine la ? Ah, non, non. Moin, pa pov. Ah, i manz la, pa toultan. Pa toultan. I fo in pé la gout. Ah, alé, moin, doktèr pou alé voir. Évit in ti pé, ouais. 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 Mé bon, alor, OK. Parske moin, mi manz in pé, pa ou, brinzèl, la, in ti pé, la. Ah, lé bon. Calix, lé bon, lé pré, la. Lé bon. Bientôt, la, ou na pou nou manzé. Calix, alon manzé, alor. In, ma di tout banna vien manzé, banna la ankor méditasion, prièr, apré zot i vien. Voilà. Voilà. Seigneur. Ah oui, mé non, méditasion, sirtou kan i s'agit la viann por, la. Zoué pa avèk, in. Ah, zoué pa avèk, la, fé la prièr, la. Mé zénéralman, pa pou sa. Oui, mé non, i dépan. Eh, ah, si. Ah, nou, Malbar, apré 18 èr, nou pé manz por. Apré 18 èr. Apré 18 èr. Ziska minui. Non, pandan in sèrtin tan. Pandan 1 an, 2 zan, in, i manz pa. Non, non. Mais après, tu peux recommencer, hein. In ti koukou à out bofrèr ki manz pa. Ah oui. Alors, Grégory, je te fais un gros bisou. Ali, depuis des années maintenant, ben, il mange que du poisson ou que des légumes. Et pas du tout de viande. Et ben, il a beaucoup de courage et voilà. Bravo. Lé bon. Bravo, bravo à tous les végétariens aussi, d'ailleurs. Allez, prends un morceau de viande porc là-bas. Le meilleur morceau là-bas. Ronn kana béla marmay, ronn kana béla. Oh, ronn kana béla marmay, ronn kana béla. In zour dan la semèn, nou si mi marié, pèrsone i koné. In zour dan la semèn. Marié, pèrsone i koné. É ronn kana béla marmay, ronn kana béla. Ronn kana béla marmay, ronn kana béla. In zour dan la semèn, nou si mi marié, pèrsone i koné. In zour dan la semèn, nou si mi marié, pèrsone i koné. Oh, ronn kana béla marmay, ronn kana béla. Gran kanabéla, mama, gran kanabéla. Gran kanabéla, mama, gran kanabéla. Oh, gran kanabéla, mama, gran kanabéla. Édouard, dan la semèn, si mi marié, pèrsone i koné. Ouais ! Dan la semèn, si mi marié, pèrsone i koné. Gran kanabéla, mama, gran kanabéla. Gran kanabéla, mama, gran kanabéla. Oh! Kèl sé la manzé la, non ? Ah, ma fé dans, moin, van kanapé la. Ah ouais, pas mal. OK. Aswar, nou la fini in pé tar, pétèt, mé vo myé tar ke zamé, é vo myé tar ke balé. Mé bon. Tar ke balé. Mé an tou ka, manzé té vréman bon, vréman sipèr bon. An plis, nou lavé in ansèt avèk nou, ke la koni du Cap. Li la koni Narmine du Cap. Non, mé in kou d'foud la, inkroyab. In kou d'foud ? Koué ? Sé ki sa ? Du Cap. Vous l'avez vu ça ? Hein ? En direct, mon vieux. En direct. Calix, bien manzé ? Ah, très bien, très bon. Bon, alors, hein ? Tonton, bien manzé ? Sylvie, bien manzé ? Eh oui, c'était très bien. Ah, merci bien tout le monde. Super, merci bien. Eh, nous retrouvons la prochaine fois alors. Hein, Julie, merci beaucoup. Nous retrouvons. Au revoir. Hein ? Bisous. Bien manzé. Parfait. Allez, bon. Allez, à bientôt. Hein ? Allez, nous retrouvons. Bam. Vive la France. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Moin, ma trouv ke lété pa mové. Le sèl ti sousi, sé ke, ében, nou la atann in ti pé. É moin, mi donré la not de 8 sur 10. 8 sur 10. Voilà, 8 sur 10. Mé i fodré pa mi sava dan le kabiné laba pou alé mèt mon not, non, pa bezoin. Non, pa bezoin. Va mèt an dirèk. Va mèt an dirèk, lé bon. 8 sur 10. 8 sur 10. Top, voilà. Allez. Bye bye, hein ? Oubli pa nout travay, hein ? Non, n'oublie pas. N'oublie pas, nous les... En fait, c'est quoi le travail ? 100% naturel. Travay dan la mèr, nou. Bonne mer. Ah, bonne mer. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.